Kesiapan terhadap atau menghadapi era teknologi ini menjadi penting, lagu si nge cerite ni narasumberte ne, kune sebenare keterikatan boleh dikatakan mahasiswa urum teknologi, kemudian kune kesiapan atau persiapan ni guru-guru ketike we mengajar di sekolah dasar, karena memang mulei ari sekolah dasar seni nge diajarkan teknologi, karena memang teknologi ni kadang-kadang gere terpisah ni kite ari muripte. Ari seluruh ku mahasiswa kati i kampus, Ibu Dahlina, gere ke? Ike tengaha ke misale kite kekanak ni lahir, mungkin kite akan mengazankan atau ikamahkan. Tetapi ke seni umpamae ara anakte lahir, kumpunte lahir, apa mulo si kite uweten a? HP. Kite telepon ibunte, "Bu, kumpu ni ibu nge lahir." Nge lahir. Betul. Artie gere ne kite berbicara ke tengaha disunahkan ke beta ke, azan, kemudian kamah. Seni, tetapi wan kenyataan ni kadang-kadang teknologi ni pe gere ne terelak ni kite, kemudian juga hal-hal lain yang berhubungan urum teknologi. Kena oya, Ama Ine, sudere si ara mbewene, kami tulun kami i sien cerite gere genap, karena pengalamante masing-masing, pengetahuan juga berbeda. Kena oya telepon si ara i layar kaca, porami kahe telepon ni kami i sien, sehingga hana si pikir ni ibu terinspirasi kami bercerita tentang oya. Kadang selama ini kite urang Gayo pada dasare menganggap teknologi itu adalah sebuah kejahatan. Artie ke nge namat HP kekanak nge jahat, kemudian ke nge i arap main komputer nge jahat. Kite jarang pedih menganggap teknologi si ara i pumunte adalah bermanfaat untuk kehidupente, kemudian teknologi si ara i pumu ni kekanakte itu adalah harapan ni untuk masa depan. Ini terkadang ge kena, Ibu Dahlina, mindset ni jema tue ni mulai ubah. Ketike mindsette berubah, bahwasanya oya penting, sehingga kite ketike ara iamat anakte seni yang penting ke kontrol. Karena hana? Karena jema tue, lagu cerakne, ini kontrole. Ke hana ke kite cerakan, sebenare antara baik dan buruk itu merupakan bahagian wan muripte, Bu Hayati ge. Gere karena hana, gere karena teknologi a jadi mujadi jema jeroh, gere karena teknologi a juga mujadi jema jahat, bebewene ge. Ini mungkin perlu kite pahami, perlu kite pikir bebewene ge. Seger mi nomor telepon nge ara i layar kaca wa, kena oya nye i telepon kami i sien, kami munampin ne, ke gere pulsa kami bayar ke kadang, Ibu, renye ge. Asal munelepon, simah maksute. Boh mi ini Ibu, ku Bu Hayati mah, Bu Hayati ge. Artie ketike lagu cerak ni Ibu ne, nisi KRS, mubayar uang kuliah, sana mi pe, ini ke nge bewene berbicara tentang, berbicara urum teknologi. Mungkin di kota-kota lain jema kadang gere penah pe ne demu urum dosene, ke beta ge. Boleh jadi ini mungkin i hana, icerite ni Bu Hayati, boleh jadi ketike ari kampus ni Bu Hayati, kune keadaan ni mahasiswa gere teduh urum laptop wan tas e, ke beta ge. Ike jaman a kite Quran kujung kuralik, Ibu Dahlina, buku sana akhir ge. Seni nge laptop, Ibu. Cube cerite ni Bu Hayati, Bu. Jadi ada sara fenomena yang si tengah kita hadapi seni, bahwa hubungan pendidik atau dosen dengan mahasiswa dengan adanya teknologi memang memudahkan, tetapi kontak person antara pribadi, itu semakin berkurang. Jadi setelah diteliti, hubungan antara dosen ketika berinteraksi satu dengan yang lainnya itu memiliki nilai yang tinggi. Jadi ruh keguruan itu, ruh daripada pendidikan itu rupanya ketika kita tatap muka dengan guru kita. Ada hal-hal yang tidak bisa kita, gere nguk kite sawahan melalui alat teknologi pelin. Tapi misalnya ke dosen si merke a ke, "Kamu kirim sama email saya, nanti Bapak baca." Itu ne ye renye beta nanti, bahkan sampai mahasiswa selesai skripsi, gere pernah ndemu, paling seger wa waktu iteken ne, "Kalau sudah oke, nanti saya teken." Jadi ada satu keluhan-keluhan ketika diteliti oleh mahasiswa. Jadi ada satu ketidakpuasan, gere pues we ketike we gere berhadapan urum gurue. Hana kati, ike kite berhadapan urum gurunte, "Ini hana kati boh ko ini? Ini salah ini, seharusnya begini." Tapi dengan awalnya kita berpikir sendiri. Jadi beban yang dihadapi oleh mahasiswa dua kali lipat apabila dia menggunakan teknologi tanpa dibimbing oleh dosen. Nah, kecuali dosennya memberi, i blok e ilang misalnya, note, "Ini harus perbaiki, seharusnya begini." Nah, tetapi oya pe ike mahasiswa cerdas dan mampu, tapi ke gere, itu menjadi beban tersendiri kepada mahasiswa. Yang kedua, pertemuan antara tatap muka, antara bimbingan itu secara standar yang diakui oleh Badan Akreditasi Nasional, itu pertemuan itu minimal ketika bimbingan itu empat kali. Ya. Nah, empat kali kite. Nah, nti i si-si kite mudemu, waktu mengesahkan judul, kemudian memperbaiki kerangka tulisente, nge kite arahan we. Ini kerangkae, nti ne mugeser lagu nini. Nah, meh a nge, osah nye we jalan. Nah, setelah nge munge baru perbaiki. Terakhir kahe baru ACC. Jadi ke lagu nini itu menimbulkan stres. Jadi mahasiswa ni dia sebenarnya stres, tapi gere pas iungerne. Gere pas iungerne. Jadi semakin teknologi itu seharusnya memudahkan, tetapi we mempersukar. Ya. Jadi hana kati, jadi ada nilai tersendiri, kerinduan tersendiri ketika we dosen atau mahasiswa itu bertatap muka dengan dosen ni. Nah, jadi pertama memang adab, al-adabu fauqa ilmi. Ya. Adab itu lebih tinggi daripada ilmu. Ilmu. Makuna outcome ni kekanak a, outcome ni pendidikan itu apa? Menjadi hana kenak te anak ni. Wa outcome, ya. Jadi hana si kite kehendaki dari apakah bimbingan, apakah pendidikan, apakah pembelajaran si kite, menjadi kune, jadi anak hana ni, anak ni, mahasiswa ni jadi hana. Nah, wa si perlu kita pikirkan oleh para pendidik atau pengajar i si pe, baik di tingkat dasar maupun perguruan tinggi. Jadi, menjadi hana kenak te. Kita lah si mencetak e. Ya, tempat mencetak itulah lembaga pendidikan. Kalau misalnya ke anu na, hana, teknologinya itu hanya fasilitas sarana prasarana. Tetapi yang mengatur bagaimana menggunakan teknologi itu menjadi tepat guna atau tepat sasaran ku kekanak te, itu tentu perlu bimbingan dan arahan. Di sini lagu kite nama lopah. Lopah ni ke tejem semelah, tumpul semelah. Nah, jadi ike gere pane kite menggunakannya, pasti kite melayang ku si tumpul ni. Ya. Jadi gere bergune. Tapi kune keti lagu nini menggunakan lopah ni, keti enti meselet ko, ke bese. Nah, keti enti meselet ke. Enti meles. Enti meles. Nah, jadi lagu noya, ara bimbingan arahan menggunakan teknologi ni. Jadi, mungkin, ya, ke kite cerite begini. Ara mungkin saya ini ke kite berbicara kesiapan mental. Karena kesiapan mental, kite mungkin diajarkan dari tengah a mi bahwasanya ketika kite berbicara moral adalah pencontohan. Arti e ketika kita berbicara dengan, hana, berbicara dengan moral orang, arti e ke kite mencontoh kite secara jelas. Arti e ke kite male semiang, umpamae kekanak ke kuduk te nge itunung e beta, kemudian ke belajar pe lagu noya, bimbing pe turah tatap muka begini dan seterusnya. Ini mungkin menjadi kendala wan era ini, nah. Tetapi yang jelas bisa kita katakan, walaupun umpamanya oya terjadi, sikap itu tetap. Arti e mungkin solusi si ambil lagu geh kene Bu Hayati ini, ini turah berbarengan. Artinya berbarengan, kune berbarengan. Ike tengah a mungkin secara ekonomi lagu ena begitu, coretnya sara lembar, sidah nge secara ekonomi ke beta ya. Tapi saya ini ketika umpamanya secara anu, ara-ara we pe. Tetapi arti e mungkin bagi mahasiswa atau bagi dosen ini duduen ni turah iterapan. Arti e secara teknologi pe kite gere nguk taring, kemudian secara pembentukan moral pe turah kite padu i wan ni sistem pembelajaran. Kemudian ini sara mi ku Ibu Dahrina. Arti e si hadapi ni Ibu na ke nume mahasiswa si hadapi pemulo ini. Arti e ine ni jema. Te ke ine ni ne ke macam model e. Arti e boleh jadi ine ni si gere bersekulah, boleh jadi ine ni nge lebih panen we ari guru. Ke beta, ini kan ada problema si hadapi ketika menyamakan persepsi antara guru urum hana, antara guru urum jema tue dan murid ni juga, Ibu anu Dahrina. Betul. Betul si perin Bapak a. Jadi hana, keberagaman profesi, latar belakang profesi ni jema tue, ara tukang gosok, ara tukang sesah, ara tukang jual somai, ara jual gule, ara tukang jit, ara dosen, ara juga hana geral e, pengacara, wih, profesi lengkap. Kebetulan MIN 11 ni posisi e ke diapit oleh roa perguruan tinggi besar, Unsyiah dan UIN Ar-Raniry. Nah, tapi ini berdasarkan karena aku terjun, Pak. Terjun ku lapangan, bertatap muka langsung urum jema tue. Kenyataan si kuterime, si kuhadapi, mane waktu mengumpulkan 145 laptop untuk ujian berbasis komputer mane a. Karena hana, turah kumpul laptop ni jema tue? Gere mulab ilen kite, Pak. Jadi tantangan a ya kite coba nih, karena kite nge iperintahan, icuge mulo MIN 11 so untuk tun ni melaksanakan hana, ujian berbasis komputer kelas 6 ni. Boh, kune, Pak, lab gere ara. Oh, bismillah lah. Ke bese. Sara mi karakter urang Gayo ike nge itantang lagu oya, makin maju, bese. Oya perlu di anu ya. Sunguh inget, dan dele jema pong-pong te pe, ike nge berpong urum kite ni urang Gayo ni kena gere pantang menyerah. Ai, gere kubetih, si ara judul i si kadang bang sejarah e hana sebenarnya latar belakang oya. Keti muncul, ya, semangat oya tinggi ke urang kite. Makin duduk jema. Makin kin jema beta, makin semangat. Gere mera surut semangatnya. Jadi, Bang, ketika menghadapi oya, 145 laptop, kune cara ke besi ya? Ya. Itos mulo surat. Itos surat, renye meh oya mohon kesediaannya untuk meminjamkan, memakai pinjamkan laptop selama 3 lo lo ya. 3 lo ujian, tapi itu tu pelajaran pe tulu, matematika, bahasa Indonesia, nye IPA. Oya si tulu ya ne. Jadi, alhamdulillah. Oya cara. Niet te mulo, Bang. Ya. Niet te, kemudian cara te sebagai aku leader. Cara aku memimpin, cara aku mengayom. Nye memang manajemen. Manajemen ni. Jadi, ikumpulen mulo guru, iosah mulo ide, ini berdasarkan perintah ni, ari Kementerian Agama ku Kanwil, Kanwil ku Departemen Agama, Departemen Agama ku sekolah-sekolah. Kebetulan sekolah te ni itunjuk. Boh kune. Oh, Bu, anu, surat. Surat tim lo. Begitu osah surat, kite nanti 2 lo, a kan nge nge. Jadi, waktu hari H a, nge ikumpulen ni, ale si lagu si perin Bapak. Bahkan si tukang jantar ni menyiapkan lebih ari sara laptop, Bang. Angak ku halam ya. Iya, iya. Tulu renye isiep ne, karena merinding aku nyederne. Ara sudere si senasib permui. Jadi kebetulan si sara nine, bapak nine ngebetihi ni gere ara. Nong ara sudereku, lo anak kemun kene. Kuliah bak Unsyiah kene ne, gere ke pinyem lo he. Gere nguk kunah, Bu, kene. Jadi ketika kite berpikir, hanya berpikir, lepas ke gere kene, oya menghayal. Boh ke ibueten lah. Ketika kite bueten, akhirnya hana kendala. Gere kusederen jemae, bahkan we seorang dosen yang sudah bertitel doktor, bahkan rawan banan mien. Nincene malah gere osahe laptop ini ku anak ini. Karena hana? Karena data kaya, terih kedang anu, hana gere rusak atau segala macam. Padahal kite ke nge ara tim, tim dari panitia pendamping untuk menyuntik soal ku wan laptop, Pak. Nye ya bukan server nye segala macam, ya. Anak begitu nge iukenen, obonen password, obonen gerele, tangkuh soal. Oya we sine. Jadi, hana efektif ketika nge waktu ujian, nge siap kekanak, karena we pakai sip ya, Pak. Ya. Sip 1, sip 2, sip 3. Kebetulan waktu oya, karena server te sara we, jadi 145 laptop, tapi 75 laptop karena tulu sip we. Tulu sip dak iyo, dak iyo ya. Soboh dak iyo, ya. Ara si mayo jam 8, ara si mayo jam 10, ara si mayo jam 12, nah, goyang ini selanjutnya. Nah, hana-hana manfaat si kudapaten setelah ujian ini, kekanak ku ni, ke hasil si nge perin ibu ne, kin hana male kite ciptakan anak ni. Hana sasaran te hana? Bahwa anak te ni di samping we, ike moralnya nge oya yang terdepan, apalagi di madrasah. Oya yang terdepan. Ketika dia sudah bermoral bagus, bermoral bagus, utok ini isi urum hana ni ya he? Urum ilmu. Ilmu a besilo ni ikembangkan urum hana? A urum teknologi ni. Ya. Nah, jadi keikatan ni, keberkaitan ni kuat. Jadi seger mi kuulangi, Bang, ike liku-liku menghadapi jema tue ne, ketika menunggu ke mindset ne, gere nguk sembarang jeru. Ya. Tapi mufakat. Nah, gere nguk sembarang, oh nong turah lagu ini, gere. Turah mufakat, turah perlu proses. Hari-hari. Perlu proses hari-hari. Dan sebagai pimpinan gere nguk luah. Tapi controlling tetap. Jadi, oya si kudapaten, alhamdulillah sukses. Kemudian, nge besilo ni nge mayo kekanak tun mane a ku MTsN, ku berguru, ku pesantren-pesantren. Ike nge seseger ku so, Bu, untung Bu ga i tengah anu, kami nge besilo ni. Ah, oya si sebuah kebanggaan yang tidak bisa dibayar dengan uang. Kepuasan. Nah, kepuasannya. Boh mi ama-ama, ine-ine, sudere serami bewene, perasaanku cukup menarik ketika kite berbicara lagu cerak ni Ibu Dahrina ne, terkadang semakin atas ilmu jema, semakin le isi nilai, tapi semakin susah munosahe ku jema. Tetapi ada masyarakat-masyarakat si memang menganggap teteh hana-hana isi ya, gere dele, gere hana. Ya, male sana, male pe gere masalah, oke, si hadapi masyarakat, tapi alhamdulillah, sebenarnya kite berbicara teknologi, semua masyarakat atau bewene jema menerimai. Apakah we jema tue sebagai, apakah jema tue sebagai pegawai, sebagai sana, bebewene jelas menerima keberadaan teknologi i sekolah-sekolah. Boh mi ama-ama, ine-ine, sudere serami bebewene, pora mi kite lanjut mien dialog te. Kite sambung kesempatan ku berita komersial si male liwet ni.